Хальмгин Толһач Бату Хасиков өнчн баһчудт патьрмудын түлкүр бәрүлҗ өглһнә байрин керг-үүлдврт орлцв. Элстд Некрасовин нертә уульнцд тосхгдсн шин герт патьрмуд шишлң өнчн болн эк-эцкин тетквр уга үлдсн баһчудт хулдҗ авгдв. Җилин чилгч күртл бидн дәкәд 16 өнчн бичкдүдиг теткхәр зуралҗанавидн гиҗ Бату Хасиков темдглв. Региона Толһач сән кевәр эн төсвиг күцәсн правительствин ахлачин дарук Наран Күкеевд, тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министр Андрей Рубановд болн подрядчикудт ханлт өргв. Дәкәд болхла Бату Хасиков федеральн правительствд, Әрәсән тосхлтын болн жилищн-коммунальн эдл-ахун министерствд бас ханлтан өргв. Давсн җил өнчн бичкдүдт 17 патьрмуд йилһгдв. 2022-гч җилин туула сарин 1-д тоод 568 күн бәәнә. Таңһчин һардвр өнчн бичкдүд йосар авх дөрвлҗн метрмүдин цаглань өгхин төлә цуг кергтә тоот күцәҗәнә. Эн халхар цуг орн-нутгар күцәгдҗәх ик көдлмшиг бидн медҗәнәвидн. Ямаран чигн төриг мадн оньг уга үлдәх зөв угавидн гиҗ мана президент Владимир Путин келнә. Тиигәд босхҗах төрмүдиг күцлтәһәр, даавртаһар, чикәр күцәх зөвтәвидн гиҗ Бату Хасиков темдглв. Министерствин элчнр Хальмгт туризм делгрүлх болн арһлачнрт эврә эдл-уушан Әрәсән болн нарт делкәд медүлхин тускар «РИА Калмыкия» барин цутхлңд келв. Хальмг Таңһчд туризмин халхар делгрлтд цуг кергтә тоот бәәнә. Болв эн арһ эн өдр күртл олзлгдҗахш. Сойлын болн тууҗин зөөр олзлҗ, туризм делгрүллһн таңһчин экономикин халхар сәәхрхмн. Баһ болн дунд арһлачнриг дөңнҗ, 2018-гч җиләс авн Хальмг Таңһчд келн улсин төсвс җирһлд тохрагдҗана. Регионд баһ кредит болн займ өгдг агентств көдлҗәнә. Арһлачнрин дөңгәр мана региона тускар олн әмтн медҗәнә. Эдн шар шаҗна, зуульчллһна, йиртмҗин, гастрономин болн тууҗар соньмсдг туризм делгрүлҗәнә. Сойлын болн туризмин министрин дарук Алла Ковтунован келсәр, эн җил тогтсн авъясар Бамб цецгин фестиваль мөрн сарин 2-ас авн хөн сарин 2 күртл давулх зура бәәнә. Сарин хонгт орн-нутгин әмтн болн гиичнр мана таңһчд ирҗ, зуульчллһ кехин төлә цуг кергтә тоот күцәгдхмн. Удл уга Хальмгин негдсн туризмин портал бүрдәгдхмн. Министерств туризм делгрүллһнә халхар федеральн зураст орлцхар бәәнә. Ямаран чигн бизнес делгрх зөвтә гиҗ эврә үгдән «Мини бизнес» региона цутхлңгин һардач Айс Манҗиев темдглҗ, цутхлңгин күргдг таалын тускар келв. Эн җил Хальмгин арһлачнр «Интурмаркет 2022» туризмин һәәхүлд орлцх арһта. Һәәхүлд орлцлһна һаруһинь, тер дунд площадк нәәмәдлһнә, экспозиц углһна, олнд тарадг материал барлһна һаруг цутхлң даах болҗ һарв. Муниципалитетин һардачин дарук Константин Шурунгов Элстин дөрвн школмудт тосхгдҗах немр бәәрнин көдлмш бүрткв. 3-гч, 17-гч школмудт ул эклҗ тосхгдҗана. Техническ давхр тосхлһна йовудт блок углгдҗана. Элстин олн янзта гимназьд төмр бүс углһна көдлмш давҗана. 18-гч школын өөр инженерн сеть углһна көдлмш төгссн хөөн ул босх ормд бетонас кесн девскр кегдҗәнә. Тосхлтын площадк болһн хашалгдв. Видеохәләврин болн объектин паспорт бәәнә. Бүртклһнә ашар көдлмшиг шулуһар кех даалһвр подрядн организацмуд авв. Дәкәд болхла Константин Шурунгов көдлмшин йовудт әәмшг уга бәәдл күцәх болн тосхлтын площадксиг цеврәр бәрх неквр тәвв. Хальмгт негдгч, дөрвдгч классмудын сурһульчнр очн кевәр сурһулян сурчана. Иим шиидврт региона ах санитарн эмч һаран тәвв. Немр сурһулин организацмуд, бичкн цутхлңгуд, наадг өрәс, спортын секц бас көдлҗәнә. Роспотребнадзорин то-дигәр Хальмгт грипп, ОРВИ болн шин коронавирус инфекцәр гемнҗәх улс баһ биш. Таңһчд бөдүн улс болн баһчуд дунд гриппәр болн ОРВИ гемәр гемнҗәх улсин то эпидемиологическ кемҗәнәс ик болв. Бичкдүд дунд болхла ОРВИ, грипп гемәр гемнсн то 66,85 процент баһ. Хальмгин бичкдүд коронавирусас вакцин келһүлҗ чадҗана. Таңһчин Манҗиевин нертә бичкдүдин цутхлңгур «Гам-Ковид-Вак-М», «Спутник-М» нерәдлһтә эм ирв. Эмиг Әрәсән эрүл-менд харлһна Гамалейин келн улсин эпидемиологин болн микробиологин цутхлң бүрдәв. Эм хойр аденовирусн әңгәс тогтна. «Спутник-М» V маркировкта эмлә әдл. Энүнә һол онцнь хойрдад кедг эмин әңгнь тав дәкҗ түрүн кемҗәнәс ик болҗана. Иим учрар «Спутник-М» эмиг бичкдүдин гиҗ тоолна. Болв тәрнь кехин төлә эк-эцкин эс гиҗ йосар зөв өгдг күүнә зөвшәл кергтә. Тәрниг бичкдүдин поликлиникт 208-гч кабинетд 9 часас авн 15 час күртл келһүлҗ болҗана. Эс гиҗ «Калмдоктор» сайтар, регистратурар бичүлҗ эс гиҗ черүдт зогсч келһүлҗ болҗана. Хальмгин баһчуд мөңгн угаһар өдгә цагт некгдҗәх сурһуль сурч дасчана гиҗ таңһчин социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министерств зәңглҗәнә. Иим шиидврт Әрәсән правительствин ахлач Михаил Мишустин келв. Эн җил «Демография» келн-улсин төсвин көдлмшәр теткллһнә зураһар өдгә цагт некгдҗәх эрдмәр 50 нас күрсн иргнмүд биш, дөрвн сардан көдләд уга, сурһулян төгсәсн эс гиҗ цергәс ирсн 35 нас күрәд уга баһ наста әмтн орлцҗ чадҗана. Дәкәд болхла эн арһиг көдлмшәсн һарчах, дунд болн ик сурһуль уга иргнмүд олзлҗ чадҗана. Эн җил Хальмгт шин эрдм 90 шаху улс авч чадҗана. Эрлһиг «Көдлмш Әрәсәд» негдсн цифровой платформд үлдәҗ болҗана. Элстин полицейскүд МВД-н үлмәд үүлддг олна советин гешүдлә хамдан «Тана участковый» профилактическ акц давулҗана. Керг-үүлдвр полицин уполномоченн участковин чинр өөдлүлҗ, зөв эвдлһнә йос сөрҗ болн иргнмүд зөв харсачнрт иткдг күцл күцәҗәнә. Әмтнлә харһад полицейскүд нөкд күргх полицин пункт альд бәәхиг келҗ, телефона тойгта карточкуд бәрүлҗ, бийиннь болн өлг-эдин әәмшг уга бәәдл харлһна тускар келв. Эн акцин йовудт полицейскүд магазинмудт, хулд гүүлддг цутхлңгудт, олн әмтнә хот уудг һазрт, социальн болн сурһулин учрежденьст «Оньган өгтн, телефоһар меклһн» гисн зәңгллһнә плакатмуд зүүв. Эн кемд зөв харсдг көдләчнр онц оньг зәңгллһнә телекоммуникационн технологин халхар йос эвддг йовдлын тускар келв. Тодрхаһар иргнмүдт телефоһар меклдг, тер дунд иргнмүдт онц оньг зәңгллһнә телекоммуникационн технологияр шин кевәр телефоһар меклҗ, инвестицин халхар ик мек тарҗахин тускар келв. Лу сарин 14-д ут тоодан 43 873 күн коронавирусар инфекцәр гемнв. Шинәс 351 күн гемнв. 18 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс нәәмнь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. 801 күн хорв. Больницар 454 күн кевтнә. Жемчуевин нертә таңһчин больницд 167, Яшкулин районд 60, Яшалтан районд 37, Лаганя районд 34 күн гемнҗәнә. Эн өдрәс авн цутхлң хурл тогтсн кевәр көдлмшән давулҗана. Әмтн мөргүлд ирҗ орлцҗ чадҗана. Дәкәд болхла төвдин эмнлһнә эмчнр урдк кевәр көдлхмн. Мигмр өдрәс авн гелңгүдлә харһҗ болхмн. Өдр болһн мөргүлиг Бурхн Багшин Алтн Сүмин YouTube каналд үзҗ болхмн. Мөргүлд нердиг электронн хайгар илгәлҗ болҗана. Хурлд ирхләрн нег-негнәсн заг бәрх болн маск зүүхән бичә мартн гиҗ давтҗана. Давсн амрлһна өдрмүдт «Җуңһар» мөстә цутхлңд 16-гч девсңгин оньдин давдг хоккейин матч Элст болн Ставрополь балһсна «Дружина» командс дунд болв. Марһана ашар «Дружина» команд 3-гч ормд, «Элиста» хоккейин команд 7-гч ормд йовна. Наадна түрүн әңгәр то 4:3, хойрдгч әңгин ашар 6:5 тооһар төгсв. Аштнь 9:6 тооһар Элст команд наад чиләв. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков дөрлдәнд 28-гч тойгтаһар шунмһаһар орлцҗ, сән наад үзүлв. Орлцсн командсин наадн йир соньн болв. Орёл балһснд армрестлинг спортар ПОДА улс дунд Әрәсән ик марһан давв. Энүнд орн-нутгин 23 субъектнудас хөрн зун һар күн орлцв. Марһана йовудт спортсменмүд допинг сөрлһнә семинарт орлцҗ, тест өгв. Хальмгас эн марһанд таңһчин адаптивн физическ сойлын сурһмҗлачнр долан спортсменмүд, нег тренер болн нег зарһч орлцв. Аштнь негдгч орм эзлҗ Насир Халиков ик чиңнүртә спортсменмүд дунд Әрәсән спортын мастер нер зүүв. Һурвдгч орм Наталья Сюкиева 65-ас үлү килтә спортсменмүд дунд авв. Күрл ачлвр Рустам Термитов 55 килә спортсменмүд дунд эзлв. Әрәсән хамцу командын тоод Европин болн нарт делкән марһаст Хальмг Таңһчас Насир Халиков болн Рустам Термитов орлцхмн.